Alhou she. Alhou she. Alokivi kije lono Alhou she khilkeu ye kükümgha cheni. Küpülümi hekütsü kümqo pe Alhou je pipi tsüni ke, Alhou she kheni ke, eno Alhou lono kükümgha ighiluni ke, akimi the chini kile che ighilo vekemi. Ishi Alhou no, kheduni kine no mkupungu, akha kutoku, taga khanya she khau, atsala hi kutolo nyung sasi ighi tsakeu lokivi. Khristomi ighila kimi kümtsülau kükümgha petha küsajolani. Kümgha keu shilpeni nono okimji keu khena ishina achini kila Alhou mla ani kena. Ampeu Alhou no okimji tipau kihiltsana kümgha keu shilpeni ke ipi hukutho shighi atsa hipau pesü kümtsülau küsajolani. Achinimi mkutsüni shighi eno shighi kini. Leviticus 27:30 and 32. Athina, axathinamu ayeghilo pekeghi kümtsü chighilo saje lakhi ye Ampeu ke. Amshi eno ambe chighilo lakhi ye Ampeu salai. Lhokhu achighiu thakhi ye Ampeu lau akimthe shini. Every tithe of the land, whether of the seed of the land or the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy to the Lord. Every tithe of herds and flocks, every tenth animal of all that pass under the herdsman shall be holy to the Lord. NRSV, ESV, eno NASB hipau gholo no ishi phisülani. Ninguno kupu külai aghi na, kupu külai aghi monamu Alhou no ni kümgha tsü chekeu ye ashekha aghile kahai. Ipu te ningu kümtsü no thepei ithe achekeu ke. Atsala hipau, ighono alokivi shi akeu, anile shighi totim phana keu, Alhou kümla shilkela küsajel keu, chilva. Tinguna alou ghi, ni kukuhou no. Alhou kümla la, mla amu, mla inshikhi mla chekeu, ithulu kela, ighono nilo kivi, eku toi alo kya, hi ku toi kükümgha kya, alaghi kutomo lo nikhila chene, nong kümla kivi tipau vecho. Tsa amu tsinshikhi, mla amu mla inshikhi, no kümla tipau ko pishipo ithulu kela. Alhou kümla ye, ashi küxü la, eno aküpülü küxü la, tekhoi vekemi, mütsümishei vekemi, Alhou kikime vethalu vekemi no, ishi mlalu cheni kewe, ipi nino pululu chekeu ye, hi ye, ni kukuhou ye, ashi küxü la likhi kumono, aküpülü küxü la, aghungu laghi la, pükapütsa au khavai, ipi ni chishi vethalu acheni, tishi kümsülu acheni, shikimthi keu, akekhe pesü, apu Alhou tsüghi, Akuhomi kümtsü shikimthi ani, kümgha keu shilupeni. Ado hipau ino itsa hukuthu shighi kuchou isü achinimi kakula phisü ikemu itsa pi kutho vekela eno kutou ye huli hili shighi kütau laghi Bible la keu kimighi pepa tsa angena tipaqo pesü küsaje kile kipu shini. Pükapütsa no mla akeu, ma müzü kuxu akeshi, lakhi no pacheketoi, lakhi pacheketoi, lakhi paviketoi, lakhi paviketoi mla ighi akeu pasüla. Itaghi no ishi no, ningu shikümtoni shi akeu ye. Eno ningu iqhükümto tsüni shi akeu ye. Phekhiveno sakehu, nongu mla lani, pükapütsa ani. Ikemu khiola shela, ado khamle ye kumkumo kaghashi azkütüti vekeu aghino sakehu. Momu khiola shela hipau do ye palok toveni ipi azkütüti pumo mhoi ngove aghino saye Alhou tsa hipau pesü ningu shikümto tsüni shani. Akimthe saje. Chighi saje hipau ye akimthe saje ke. Chighi saje hipau ye amikucho saje ke. Ningu atsa nyethi hipau ningu mlo lakhi püzü Alhou tsa chiluni. Bible lo chighi saje hipau jukela pulo shokhe aqawe na kitheu lo ishi ithulu keu ye. Atughu no leshe lemkupti ajola kila ena tipau gholo atughu Corinthian mi akedo chighi mkutsugho ena tipau gholo no zakiniu chighi chighipti hipau gholo no ithulu keu ye ishi yepaghe. Ayeghi eno tipau lo akeu kümtsü Ampeu ke, tile küxümighi pau ke, kungu gha akiqheu kuto lo Ampeu ke, Alhou tsa no ishi mütsümishei pe ani. Ayeghi eno tile akeu kümtsü Ampeu ke, akiniu no, tile küxümighi Ampeu ke, aküthüu ye kungu gha akiqheu kuto lo Ampeu ke. Thokha kümtsü no kua, thokha kümtsü. Hipau ye ghila no kungu gha lo thokha kümtsü Ampeu ke. Tighenguno chighi saje pesü Alhou tsa akeu ye. Akimiji hipaqo ghenguno ke ipi Bible lono kiqhiloi. Akiniu no, chighi saje hipau ninguno Alhou tsüla akeu, hipau kiqhi ye. Thokha lo Alhou pesü atughu shikhima sakeu kimiji ghenguno, chighi saje pesü Alhou tsüma sai, eno tsüla chenie. Thokha kümtsü lo Alhou pesü atughu shikhinkeu kimiji ghenguno, chighi saje pesü Alhou tsüma sai. Alhou kuthu lo, nimlo kuchou no, ni kükümsü, nimlo kho iki pepesü, Alhou ghokulu shi ankeu kiqhi ke, eno imchipu ke. Tipau kimiji lono, chighi saje pesü, Alhou mla cheni ke, ipi, pipaghe. Hipau kikime lo, Bible lo, pulo shikha qhaulo ithulu keu ye. Bible lo chighi, akikihi chighi hipau ye ighono akhoto shi pimhe paghi keu ithulu ye. Number 10. Chighi hipau akikihi hipau chighi akhoto shi pimhe paghi keu ithulu keu ye. Kütau lono kumoe kemu pulho küsü gholo kilono Alhou no Adam eno Eve pulho sikelono akhine lo ikiqi lo veke. Akhine shiveke, ti akhine shivekeu huno, ishoki peghe akhine shikipe sü o, Noha tiqheli iphito kela, ti tiqheli chighi. Akhine tipau huno, Noha tiqheli kutolo. Israelimi eno Alhou timi kutomo no, akhine no khasü pesü, akhine no nhasü pesü, kümtsü pagha khave. Tipau dolo kihi jukela, tipau dolo tiqheli chighi aghe. Ikehu, kümtsü pagha khave kemu akibo lakhi süsholu kuyete Noha kibo, ninguno bothu bo, akedo lakhi lono o, pungu soghokutolo jukelono ti, kisheku lo yepe pa ani. Tilkhi kumo kemu, Israelimi Alhou no Egyptmi, ghime ke ulo kila, pusa küsü, chighi, pupa tsikeu, tishi ithulu. Eno tipau gholo, Old Testament lo Israel khile lo ishi ithulu keu ye, Israelimi küxü lo ye, ayeza akhe tsügho no chighi kütsü acheni ishi tipi. Ayeza akhe tsügho no chighi kütsü achekeu gholo tile hi Ten Commandments. Ayeza chighi pa küta shi ikhi phepu Israelimi qo lo tsikeu tishi phuloi. Kümtsü akhoto, kemu akhoto gholo ghi atsala kipe tsüla pime mhasa pütsa ipikeu chighi kihi thapesü Israelimi qo lo ayeza chighi tsüpapa keu tishi phuloi. Eno pulo shikha kitheu lo Jisü Khristo ampi no pa ampi khu keno, pa likhi pa ampi pa je sheshu phelu keu ajeli chighi lono pipa keu ithulu. Nia alaghi, nia kuchou, nia aküvü, hitoi keu kimiji lo, ninguno John kakulo ithulu nani ke. Tilkhi kumo ikemu Jisü Khristo no, hipau ye ghile igheno, Alhou kümla mla kelo, pa ye apagha kupumi chighi shipive papa keu. Toku no, uve ke, ikemu lakhi ide igheno, Alhou shikimthi tsikeu, akimiji hipaqo ani. Kutomo ani, pulo shikha qhaulo ghi kitheu lo ghi, chighi hipau, kihi jukela eno phu jukela. Hi ghenguno, hitoi keu ghenguno, chighi hipau ye ighono akhoto, eno akimthe shi, pimhe ghi pepa ngenoi, ipi tishi phuloi. Itaghi ninguno kughono, pulo shikha aqhaulo jukela, chighi saje hipau ye, momu akimthe saje hipau ye, ami kucho saje hipau ye. Aza kütsü kiqi lono mla cheghi ke, eno mla pepa ghe, tipau za kütsü anye, za kiniu chighi pdi mku kini lo ithulu nani. Ampe atsütsü lo nongulu lo pekeghi kümtsü chighi saje tsüni. Tsüngno alo ipi pamo, kemu aza kütsü chighi saje tsüni ipi pa keu tishi ithulu. Tipau gholo New Testament lo itaghi ishi jukela Second Corinthian akedo toku ajo tsini lo, akini Corinthianmi akedo toku ajo tsini lo ithulu keu ye, tsüni shimo khi, momu tsile pikeu ghenguno kumono, pututa mlo lono kha kütha shilu keu kiqi lono tsülo, ipi kütsü pepa keu ithulu. Alhou tsa hipaqo ishi jukela kini kujo, Alhou no aza tsüpa keu, kini kujo Khristo mna shima sa keu kümla, kini kujo ninguno pime ma sa keu yeza shighi, eno kimiji shighi phulani. Ishamana pa isina ne ni kuhom qovla, no ye akimiji hikima khikhiu shikupu lo ani kea, akimiji hikima khikhiu lono Alhou kümla, eno Alhou saje pesü tsüla cheni kemu kea, ipi ne isina ni kuhom qovla enjun shani. Ninguno, ishile pisive keu tipau kikimela shighi, eno tipau lo kimighi tsükeu New Testament lo juni shiani. Mathi akedo mukukini, ajo mukukthula. Mathi akedo mukukini, ajo mukukthula ishi ani. Nongu ayeza shikikami ngo, Farisimi hasapoi, keghili shichekegho, nongu no pulakhu napa eno thüvü yetsüni kutolo chighi saje tsücheni. Ikemu ayeza lo akhotoko kuchou khakütha kimiye kini eno pukhu kulu kughucho vecheni. Kütau ghi kughucho mono nongu ye hipaqo pepime kepu shiake. Kuchou isi hipau lo chighi saje vehu ningu vilo pipa keu ithuloi. Ike hiye Jisü Khristo kükükütsü. Chighi saje nongu no Alhou tsa chekeu gholo thime khami akhoto vezüve keu anike ishi pipa keu phulani. Ningu kümtsa Alhou mla cheni, ningu kümtsa Alhou tsa cheni, hiye Alhou saje kepe no mla chenike. Ikemu Bible lo pipa keu ye kono mu kuchou khakütha kimiye kini eno pukhu kulu hipaqo ye thime akiviu akikheu gholo ghi akhoto Khristomi kümlapu. Hipaqo vezüve ghi Alhou mla mukema. Hipaqo vezüve ghi Alhou tsa mukema. Tisha ghi aye. Hipaqo nilolo aghi Alhou mla nkepi lo aghi aye. Tia akimthe kumovai. Tia akimthe shilumphei. Tia Alhou züla chipiu kümla ghoshighi kihila moi Bible nepe. Aye ghi lo juaje ghenguno tsükeu likhi shiaghi aye. Momu nye hiche hi, momu nye ampe atsütsü lo tsülu cheni kepikeu ghengu likhi no shiaghi aye. Alhou züla diye, ikhi kulupu. Shilungi ghono kusho kütsüpu, shikümsü lo anye, Bible kekhi lo. Alhou timiqo, Farisimiqo ye, Bible no shepe shipa ke, pulakhu napa kutolo le, aye tsintachu. English Bible lo ye mint, momu dill, ma ye cumin ishi pipe pani. Ike mint ngo dill hipaqo jukela ningu no ti, ni tsau no pulakha bani napa beni. O ine hi cumin hipau ye kutou keu kele ye ghenguno ghono akithe sim Bible lo jukela thüvü yetsüni ipike hi kutou keu kea ipi nye kütau nguno alo hipau phujuke. Ningu no dhania pata, coriander leaves la, tipana bolo mishangi choi, pulakhu noko bolo mikepi heghe. Image ithulu keu kikhi lo va. Ike hi kutolo ghi achipilo no Alhou mla cheni kepike te Farisimi kutoi ami kuchou shi Alhou mla cheni kea ipi chikümsü lo. Ikemu Jisü Khristo no phui ghi jukela ye, e nongu ti kutolo ghi Alhou mla cheni kemu thime kije lakhi nongu ye vezüve anye. Ike tiye keu kea kuchou khakütha. Tiye keu kea kikimiye pighimo. Tiye keu kea pukhu kulu kaha keu. Küpülümi kepe anamu pukhu bemla keu. Akimiji hipaqo lono Alhou ye. Jisü Khristo ye akimiji hipau pikeu ye. Nongu achipilo Alhou mla mo ke tave tave ipi pepa mo. Kemu Bible no pipa keu ye. E nongu Farisimiqo. Nongu no Alhou mla lo chekeu gholo. Kütau ghi shima sai. Akümla kütau ghi mlama sai. Chighi saje Alhou tsüma sai. Alhou saje keke. Ikemu hi thime hipaqo ghi kughucho kepu kumoi, eno thime hipaqo ye Alhou kuthu lo pepime ama sai, ipi Bible no tishi pipa keu ithulu anye. Khristomiqo, ningu kümla ghogho lo, ningu ghi akimiji hipaqo pighi no mla lukemi Khristomi shiaghi masanye. Ni kümla ghogho lo, ni lolo kuchou khakütha, kusheno kuchou khakütha aghi masakea, kughono i lolo kuchou khakütha tipau pighiu va keno. Alhou chipiu tuchighi ma ake. Kughono i lolo kuchou khakütha pighiu va keno. Achipiu, Alhou vilo, achipiu ku keno tipau ino mtsimi she ithiu vena nye. Eno ino achipiu tipau ithil vena pai nye achipiu tipau ghenguno akumto shi puthogho lukemi Khristomi shi vena ake. Atokhodo hipau lo titoi keu avehu pu shanke kumo kesha. Shekübangü keu, ajeu no, piu no, azüu no, athiu no, ni vehu shiküghüzü kepu jeli no kümza kumai. Kuchou tsükhülvene. Kuchou pukhalvene. Bible no ningu vilo aza tsanke. Kime kini, pighi lo pe. Kughengu no kime kini kea, i lolo kime kini pighiu vena paye. Kütami veküsaghi, veküsa toi kümsü lu vechene. Eno ino kheje hei timi veküsa lo, i veküsa toi pi kümsü va keno, tilehi nono ye tsikini jekini kümla pe khol chengke. Eno tilehi nono ye Alhou kümla kutomo mlal chengke. Taghi no Jisü Khristo ye, kime kini ghono akhoto pi, pipe pa tsaghe. O pukhu kulu, Khristomiqo vilo pukhu kulu pu, shiaghi masape. Ina ami kuche shipu Alhou mla anke, Alhou shou pukhu bepe anke pe anamu. Ado ado shive na, Alhou shou pukhu bemla vekeu doghi shive ache anke shela. Aye ghile mighi shou pukhu bemla. Mighi khu kela lo imlo lipi ghi Alhou mla anke mu, maye na Alhou tsa anke mu imlo lipi ghi tsa ghi aye, pukhu kulum khe api kecho. Eghono Bible no nivilo pe akeu ye, pukhu kulu ghono akhoto shanye. Alhou pelo shou pukhu belkeu Khristomi shil pelo. Eno ningu titoi keu kümla gho pesü Alhou tsüma sanye. Nono kupukuno shi tsüla chekeu gholo. Nono kupukuno shi Alhou saje tsa chekeu gholo. Akimiji hipaqo ghono akhoto shi kümsüla nkihu. Ishina, ni Alhou tsa hipau pesü ni kuhomqo shi kumto tsanye. Alhou jimqo aküxü ya lukuthu aphipi shi xüvelu chemona, tenyung no purushirü xi ghanke. Ado khamla tolani, ado khamla ye tomla vanye. Tol kela nilo kivishi, tomla vepa, ku ghenguno kya, kishivena kya pi nimlo kasa shi. Ajeli kutomo sasü kusholani. Tomla vekeu lakhi ishi Bible la kiqhijun shakeu ye. Joshua na Israel mqo sasü aghishiu kela Alhou kuthu tokulu likhi na pau shicheke. Ikemu Bible la phujike hili hi Joshua kedo pungu ena kedo tsugo. Hikma lana chikhechile yepe pani. Ike kugono Joshua na aghileu kela ti tolu süsü ighipu aphu aghulo. Ai phughi leu kela ye te, kümtsü nguna aghulou keghi, tipeno sasü küpüghü kela uno, aghishi kela uno, tomla ve bene shi. Iki hile hi, kiqil kipu, kiche kipe, kutomo phuphel chengke. Shina ye, akimthe saje ve hulono kiqitsini shani. Joshua no Israelim sasü, Ai phughi leu kela ye aghi kishi lo tomla ve. Ike ku ghenguno aghi kishi pu tomla ve kya? Alhou no aza tsikeu ye. Jericho phughi lo, nung na aghi mvilo no ku hakhol kena tipo ye khile mulu kevilo. Tile hi nung no uke gula kila shuna ithul nani, inam na pa keu, thoka jeli ithul nani ke tipo ko pes, akimthe shi ki pepe ampiu ghenguno khilo. Ampiu ka kini ala iki pepe khitsilo ipi. Joshua tsugo chighi tache, tsini lakhi ishi hipogho lono ithul nani. Tile ipe pa keu. Ikemu Alhou no aza tsikeu tipau hu, panongu no, tipau shi kupumla ve keu ningu no phul keu ye. Akimithe shi Alhou ampiu sala iki pepe khi, ena ampiu ka kini kile pek tsipe khile pi aza tsipe pa keu tipau shi kupumla ve keu ye. Phoi ghi juke, ku ghenguno aghi kishi hipau tomla ve kya, phoi ghi juke, Akhan no. Alhou no aza tsikeu tipau. Veche ve aghi. Veche ve keu ye, akimithe shi iki pepe khilo ipi. Aje ghi shu pheve na. Tipogho ye, akimithe shi khima sa ke ipi ve keu hu, Akhan no ikhilu ve aghi ke. Pano pe itha ve aghi ke, pano lu ve aghi ke. Ike. Ku ghenguno aphughi kütau je kumo pu, itaghi Jericho phughi lono, aghi mulono lel keu, hakhol keu ye, lukelo ipi pa aghi kena phujukela ye. Jericho phughi hipau ye, ina hu abo thulono, Joshua no Alhou sasü kagha thape pa keu, ena Jericho phughi hipau ye, ampiu Alhou vilo, hi ye akimithe phughi shi, nono kihil tsilo pi Alhou sasü kagha ktha shi pa pa keu phughi lakhi shi aghi ke ghenguno. Akimiji hipau lono Alhou ye. Jericho phughi lo, hi ikhe pepe tsive keu phughi shiva ke ghenguno, tile hi no ku lel kena, ku hakhol kena, tile hi ku ame kusha ghin kena tipogho thakhi khile mu bu kevilo pi. Tishi pipe pa ghi keu ithul ke. Alhou tsa hipau lono ishi ki ithul keu ye. Akhan no. Akimithe tinhe magha. Akimithe mheghi. Akimithe jeli khipau. Buve kena tipau huno. Panongu ye tomla ve keu shive. Joshua no akighi ni mqheve ke ghenguno kumono shi. Joshua no Alhou hepdeve ke ghenguno kumono shi. Joshua no akapala kakhila lipive ke ghenguno kumono shi. Ikemu Akhan no, khi khi akimithe ke ipi ikhi pepe tsive kena tipau, pe ithave keu ghenguno ke. Tipau buve aghi ke ghenguno ke, tipau ikhilu ve aghi ke ghenguno ke ipi phupele. Alhou jimqo, tile hi no, Alhou no Israel mgho lo ngo muve ke, ena panongu ye, aghi kishi lo tomla ve, ipi phulue. Ningu no, kughono akimithe saje epiva kena, tiye kha akimithe ke. Akimithe nguno alau ye atsa kitau kaha ke. Akimithe ye akimithe. Kushike ghenguno ini ishi kiche kipela ki ishi kumsula lo tsa hipau kuto akela. Ku ghenguno kela pi vethamla na ighive, ikemu. Ni puni zana khaghi ni ngwe msini, msini pichaghi ke ni tsau no vale. Mission banker ado kusha peghicheghi. Kughono akukuhou no tilehi igheno libe kini mlai thau vengeno ningu ye tipaqo lo busü pemo nya ye itheno vethala keu ningu pelo iliu vepeche. Eno idei ighinamu, chukhakumo shokhakumo ighinamu, akukuhou mna hiya atiani tsivelo, nongu no chuvelo ipi tsimoke kutolo ye bupemo. Tilkhe kumo, ikemu likhu lighi shabu, asü alai peghive keu ghi, azü no tipau amsü hu itsü pinheve pu, peo msing si khile khechenge no tipau sho bepe kheve kethono. Mthamni nongu alikhu sha kela, hu piti kipishe, süghul no sake ipi tishi ni shika cheghi keu. Ti kutolo ishi kümsür kela ye, Alhou wu keu akimthe kepi ikhi pepe tsüva kena. Buchi ngenoi, kümsa pa ngenoi, ipi keu itheno tipau tishi vethala nye. Itilo ye tipaqo keu ghenguno kela, nihasü mla keu doghi, hipaqo nikokutho ghenguno keu peghi tishi kümsü ghiva mthana ikemu nye itehi ye. Ite chilo tishi nishika chekeu kümsür kela ye. Akimthe pi ikhi pepe tsüve keu ye kümsa po anke ghenguno kenoe ipi nye tishi vethala nye. Ningu no cheche keu pasüla. Ningu küxü lo alaghi heshi mla vekeu, ningu küxü lo alaghi lo kükha, ma ningu küxü lo küsükine piru, ningu küxü lo ishoki peghi angu küsa no pa pechene piru, huo piru, piru keu, ajeli kutomo ani, ningu küxü lo mhekekhe jeli kihinke kutomo anke. Kene tipaqo atiche tsüve amo kene Alhou timiqo nye. Ikemu tsakhi ishi kümsür kela, hipaqo kümtsü ningu no ishi kümsür kela ye. Aküxü lo, khipau akimthe kepi nino ikhi pepe Alhou tsüva kena. Momu, hiya akimthe shighi Alhou tsüma sa inke ipi itha pulaghi nino tipau chuve akeu, pe ithave akeu. Tipaqo ghenguno mu kumo kemala, ipi tighi kümsür ma sa nye ipi nye chi pilani. Alhou timiqo, kümsür ma sa kepu ani, kümsür ma sa kepu ani. Ninguno, ni thokha launo, athokha, ipa khila ye athokha shiva keke, ipe ghengu khila no tsüveni. Momu ino chighi saje tsüni ikhi pepe khipa ngiu, chighi saje khipe pa keu nomu pe ithave aghini ipi keto keu shive chegha ye, te Alhou züla pimani. Ighono kuto kughoi ma sa nye. Ni ghulo khan no ithokha shive namu, ive save namu, ino chighi saje ikhi pepe khive keu tipau ye, iwu pi kihi chemo ke, pe itha chemo nye. Pika puta ruche nye. Khe chighi saje ye Alhou sala pi ikhi pepe khiva keghono, te tishi khive nge za kethono, iwu pi sa nye pi kihi chemo ke. Ma sa puta ve namu, je iwu lo pi sa nye pi nye khile mu kihi chemo. Alhou timiqo, kümsa puani kini akimthe shi ikhi peve keu, bu ideve akeu, pe ithave akeu ye, kümsa puani. Athokha shi ye, chighi saje ye sümla pu, athokha shi amu chuke pu ghengu ye pe ithal keshela. Athokha shi ye chighi saje ye sümla ve pu, athokha shi anamu, atan li ghenguno kukela kukela shima sa kepu ye, pe ithal kepu ipe ghil keshela. Kümsür ma sa kepu ani shi. Hipaqo lo ighono kümsü thonye ma sa kepu ani. Tighenguno Bible ye akimthe saje. Chighi saje ipo ye akimthe saje ke ipi ide ide pipa tsa keu ningu no ithulu ani. Kila küpu khetoni kini no chighi khakhi mpela no kila küpu shike nye. Ikimigro kila küpu shinge akighini shai. Tilehi mtsümishei ni pütsa keu ye. Oguzho ye kila küpu shikela keu iloghi kena, nai lakhi mu vezülu no sa nye, chighi saje achipilo no Alhou mla ma sa nani. Atsa kütau keu mpimo. Tilikhi ni pütsa, ni no Alhou vilo laju keu ye, ni küpüghi hipau lo, sükusho, ni küpüghi hipau lo, ado kivi atsa la kivi khakhi tsüla pi, ni kimji tipau pe sa Alhou pütsa uke, Alhou vilo pi uke. Ikelo ye, chighi saje ve hu no ni pütsa. Pükapütsa ju, kiu ighi kena, pükapütsa ke. Ino kümsü lo akeu ye, ni kivi no kumo, ni ushitsa ni utokulu no kumo. Ikemu, tipau mihi no mu, Alhou ye shi kutolo ni sasi ighi tsikeshela, ipi imlolo no, Alhou shikimthe aje keu, ni kukhomqo shikumto ani. Pastor lakhi no, pa kukuhou sasü küpütsa keu kisa lakhi ino ishi ithulu. Pa kukuhou lo member shi akeu timi tipau ye, ighono akha kütsü shi chighi saje pe Alhou mla chekemi timi lakhi. Khetoni lakhi ithulu cheke ghulo kila no chighi saje Alhou tsüsü khetoni lho pungu lho tsügho kutolo ikuve ishi tipeni. Ikepa ti kutolo mu akümlo gha kivi shi Alhou tsüghi kemu ti lho tsügho vecheu veke tikhau ye. Timi tipau no pastor vilo ighi pu, "Pastor, niye iu chighi saje itehi ye tsülumai," ishi pi, pi ighi na. Ike pastor tipau no kutsamu, kughenguno kea pimu injumo, kusha kea pimu injumo pe, ikemu kutsamu pimo vepu, kho khine pe ngono, ado kusha ha kighin shau ve. Ike pana ado kusha ha kighin shau ve ke timi tipau ghi tishi, pastor tipau ngo khe, apu, amen shi kemtsa. Pastor no ye kushke ono ina chighi saje tsüluma pikena, hito tehi, kutsamu khochile mupu, hito ha kighin shau ve kea, ipikela pastor tipau no khochile keu ye. Ida Alhou pütsa keu ye. Timi hipau kikhila nono kheje kamaghava tsa kena, itaghi nono kim kheve tsülo, ipi nya isha Alhou pütsa nye, ipi timi tipau khochile na. Alhou timiqo, ningu ishe tipau kighin shi chemo ke. Amlo lipi ke. Ningu ishe tipau kighin de shimo na, ike adoglo ki ipo ye kemtsana, Alhou saje iku kena ichipu, che cha ke ke. De putu tana vethalan na shi. Ike hipau lono, hile na ike pi, che khechile. Pimona mu putu tana vethal khavana shi. Ikemu hile hi kikhila keu ine ishi pinsha keu ye. Aghulo ithulu kela ikhina Alhou tsile pi, pa keu nye khilemu phumlai. Kutomo ithulu kela ye. Tsinshemu, tsinshemu mu qetino ko pughishil velo pi pa keu khilemu phulumphe. Khilemu phulumphe. Ikemu Bible lo, eno itehi kikijikeu kisa hipaqo lono ishi phulu kela ye. Hukutholo keu mikucho khipu, keu mikucho Alhou sasi kakakta shipu, Alhou mlanye pi pikhipe pangena. Hau veke pu shaghi na mukhe tile mukhe puka putsa pu Alhou mlan masa ke pipikeu. Ma ye, ashekha kutolo, o kimji tipau, kakakta tipau khena Alhou mlan masa ke pikeu. Keu kimji khena Alhou mlan ke tushe khipangena tipau pesü, ashekha ho kutolo mlal penshe, ipinye tipau pesü, pitsanye. Ashekha lau shighi, achine mkutsini, aro sheghla kila ichul keu ye, timi khwala na pau chighi saje, kakha kili shi lunsha gha ye, chighi saje shou, saje pungu ve khabe pu, khilma sai, iship keu ye za itulu. Hikela ite ningu no kha keu ye, ipu ningu no shi che keu ye, akuko ho vo pe na pa ye, ame shi kümsa she pi keu ve huno la. Khichi hi ningu ya lo zla, ape ashe shi ve achen lam thana. Ina chighi saje sive ne shange hi ye na khilvenge ke ka, timna je che keu khem no kumo mo ke iu ke ke i go lau no, je ve na na, pisa sive na na, ipke to keu, tsala tsa, ti to keu shil che ga ye. Bible ne pi pa keu ye, Ala vekha pepu tsile panke ku. Ala vekha pepu sile panke. Ike thono tomo vekeu, chimo vekeu. Vetha kullo na pekthi ve nyepke to keu adjustment. Ipo ye pula mo ke noi Bible le ichul ke la. Igono kümsa pushiri pula. Igono hipoko ke Alhou zile pi menge no ipi. Ine vethal keu. Ine vethal keu ipo pesi ni khom kovle penye. Alhou ye khile muni pia she puve chekeu Alhou kumo kene. Alhou ye khile muni pia she puve chomo. Asche do kivi to keu lono. Alhou mlal masa keu. Alhou itaki. Akimji khipo ko Alhou no nilo na ve pu shangena. Tipo ve thalo ge Alhou mlal masa nye. Tie keu kya. Kucho khakatha. Tie keu kya. Kime kini. Tie keu kya. Pukha kalpu. Justice, love and faithfulness. Akimji hipo ko khena Alhou mlal ge aga ye. Ni khala, thime kije, thime akiviu nono kümsü momthekeu, ina kümsü momthekeu ghi, Alhou no ikakhi kibo saje shi tsine kuta ghengi kune ithangkya. Alhou jimgho. Nine hipoko pe kupum lana kela, de ningo akakhala, kiu kela thime khami, veza phikepi, ning tishi atsve she kithel nishanye. Akakhiye, itehi kha keu ghengu likhi no kumo pu, ina kümsül che keu ye, ina vethal che keu ye, akakhiye ishi ghengu likhi no kumo no, ashe hove nya keu tsala ghengu no kümsül pu, khima sa keu gho na khoto no kwa, ipi chi kümsül che nye. He kapulum na laju che keu tsala ke nye, kapulum na laju che keu miji che keu ke kümsi ke. Nye pulu thoba ke gho no pe amoe, ike mui uve thakulo, ina Alhou shou pu khakpe khipo, Alhou sasi kuptsa che keu ye, akimji hipo akhoto ke. Ipu te Christian kümtsü nilolo, itehi no khila keu, itehi no chula keu, itehi no shola keu, pe ithala keu, kopo kono Alhou ino keu, Alhou no keu ni tsangkena. Hi Alhou lo ni iri keu ke pinyung no vethala nye iye. Tipo pesü, ku khem nana she hono ngela. Ku khem nana ikhi she khoye, ku to ikhi shina ngela ipi kümsü jige khema sa keu ni, ugo na khoto putsai, ipi nye tishi ni khom go. Ghutanye, shikumto tsanye. Kishaye, no kiu laghi lono akimthe saje tipau Alhou tsülu acheni kea. No kiu laghi lono hiye Alhou ghenguno akimthe shi khiveni ipi omikucho tipau pephelu acheni kea. Hekime lono kio, tokha cheni lono kio, ayezü lono kio, maye o service lo alaghi kije lono kitila, nono ithai ani, kiu laghi lono Alhou tsülu acheni kena. Alhou no kime no aki kivi kutomo peghi akhani, aki kivi shi khepe ani ke, inamtha ithi kutho to mla keu ghi, tokho kimiji tipau khe khe no mla kemi aghi nani ke. Aki kivi shi khelu ke, rent khelu ke, la, tile hi achebo lakhi ye hi no Alhou saje shini ipi, tile ithulu keu ye bumo pu, tipau pesü ikhi pepe Alhou mlalu ke, te kutoye alo ke achoi. Akimiji kutomo lono Alhou tsülu kepu ani, akimiji kutomo lono Alhou saje ikhi pepe tsülu kepu ani, no ngo tishi mlalu aghi nani, pulu be ani ke, nono tishi mla ighi akeu pasü lo, itaghi o shikumto ani ke, itaghi o khikumto tsa ani ke, akimthe ye akimthe keni, ike thono, akimthe saje ikhi pepe ke khau ye, tile hi, ni kükümsü, ni kümla kükütha lo, tile hi, chupmi shopmi keu, peithapmi keu shilu no sa, tile hi no Alhou tsülu ape shi shilu no sa, ino kheje kheje ikhi pepe tsa no mu, ko ghenguno kukho kipe kha kea, ko ghenguno ikibo lo hi toi keu likhi kea, Alhou no mla acheni ke kumo ke shi ipi, Alhou puta lono sa ke. Kiu laghi lono to mla ve keu ani kena, to kulu likhi aghi ye, te Alhou shikimthe alo. Ikemu kulo khani lo, hi toi keu tsa lo, sholu vena ba ye, kiu ghenguno kela, kümsü rima se kepu ani. Kuzo ghukla ki pivai. Alhou timi no, momu küpülümi no kimekini kümla, ni lo mla kela, ni ghi ni khemla, ni no ampe lo, akhi lo, atha jume Alhou kha keu je lono keu chulu ani kena, tipau saje kütai. Ikemu tinguno Alhou kütau, kiu timi no ni lo kime keu kena. Phe, aje ipe khepu, aje lo akeu kumo ke. Ikemu puka putsa juni aje keu pasü lono hipau pe ani. Akhe ithulu no mu chighi ye ikhi pe khena, tipau kimiji lono Alhou mlalu acheni ke. Alhou timiqo, Alhou no ni lo avehepu shi akeu ye, amikucho, amikucho. Ipu akimthe ye kha akimthe shi no mlalu pipe ani. Tighenguno, chighi saje vecheo no, ni kibo süshope ani, ipi khije hi no pilu nani kea. Chighi saje kümla vecheo no, Alhou no ni kibo kukho phe tsü kepi khije hi no pilu nani kea. Kümtsü kha ani ke. Neno kümtsü shikumto ani, ni ghi shikumto ani. Atsa lo tipau iu shilu nani kemu kea. Atsa lo tipau ni kibo shilu nani kemu kea. Ishi no mla keu ye. Itani tikheli kuto lo pekisho ani keu kükümgha ghenguno mla ani ke. Ni kümtsü küpülü tile ani. Ni kümtsü kükümsü tile thebe ani. Tishe mana ba ye. Chighi saje. Eno amikucho saje vecheo no. Kukho kipe ithulu ke, ipi likemu Christian mishini no lo. Chighi saje, eno akimthe saje hipau vecheo no, Alhou no ni kibo ni lagha süsho ighi tsa ani ke, ipi likemu Christian mishini no lo. Alhou no ni kibo shipivi tsa ani ke, ipi likemu Christian mishini no lo. Chighi saje hipau ino aje pila no Alhou mla je kela ye, Alhou ye hi kutomo no ilaghi kümgha tsa ani ke no, ipi likemu Christian mishini no lo. Tiye akipulu shuki phe ke. Tiye akipulu shuki phe tsa ke, aki ghini sheno. Itaghi Alhou lono, pukapu tsa, kükümgha hipaqo, ningu shiluni, Alhou tsa lakhi pisa no itsa pe, ashikha shivene. Mika akedo pungu, ajo tache lono ishipe. Mika akedo tsugo. Mika akedo tsugo, ajo tache lono ishipe, pa aki ithule. O timi, kiu no alo ke no ampeu no vilo pivai. Kujo khakütha, eno iqemu keu kikimiye piyeni keu, eno aqho kigheu lono, nongu lhou gholo checheni keu nguno alau ye, paye olono kiu avehepu shi ani kea, mtsümishei. Alhou ye kiu ningu lono avehepu shi ani kea, timi hipaqo nguno alo ye kütau ye, ningu lono laja keu, ningu no mtsümishei ithulu vai. Alhou timiqo, ishi, chighi saje kuho akeu vecheo no, nono mla ighi akeu pasü lo, pukapu tsa chekemiqo pelo, itaghi mla akeu gholo, khasa akeu gholo, tsa akeu gholo, iküxü lhoaye. Iküxü lhoaye. Jisü Khristo kükütsü chilu kelo, omlo vehu injani no kwa imlo vehu injani. Jisü Khristo kükütsü chilu keu kiqi lo ye, oküxü lhoaye vehu injani. Hipau kiqi ye, chighi saje no akini wo pe amo ke. Ikemu, nono chighi saje tsülu akeu gholo, nono akimthe saje kepi tsülu akeu gholo, oküxü ghi tile cheghi masani, omlo ghi tile cheghi masani, aphi phi shi cheghi masani, ipi keu kimiji keni, taghi no ningu, tsa chekeu gholo, mlalu chekeu gholo, akimiji hipaqo, akhoto thimi keu Alhou no ningu lono avehepu shi ani keno, paha mono, phekhi mono, kighileve mono, palo kuto veni mono, pukapu tsa kithena, kükümgha, Alhou no, akha tsütsü lo, atsa lo kipe tsü lo, ampe atusho kümtsü lo, timi no, pukhumi anamu, timi no atho khanchangke, timi no chuke pukhawa ke, timi no vesangke pe anamu. O ghenguno yukupukuno, kivi kükümgha iu shilu kepi, pilo ghe akhe eno, aghüzü lo hipau lo, cheolo no kümgha iu shiluni no lo pi, Alhou tsa hipau pesü, kümtsü kümgha tsani, kümgha iu shilu peni, Alhou she.